راستے جائی رہے ہاں، ٹریکٹر سارے کیہ ہون لگی گیا۔ راہ بند کری اوڑیا۔ ہن تک راہ لبھنا یا نہیں لبھنا۔ اج اساں کی چیک کراساں جی ٹھیکریاں گراں۔ تے میں تاں بولنا پیا آں، تے نال اپروں کاں بولی گیا، تے می ڈر لگا ہونا پیا، اے نہ چکسواری آئے ہاں، تے چکسواری آلے کوئی گفٹ اپروں سٹی نہ ہونا نیچے۔ سو اے کوٹھی تکو، یو کے آلی کوٹھی۔ واہ، واہ۔ ادھر پھرو ہے، تے تساں کی ادھر نظر آسی جی منگلا ڈیم۔ منگلا ڈیم اس ویلے لتھا ہویا۔ کچھ تاں نویں بنگلے تے کچھ پرانے بنگلے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اک واری پھر حاضر ہوئے ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جی ٹھیکریاں نے مقام پر۔ ٹھیکریاں جیہڑا علاقہ ہے جی، ایہ چکسواری نا علاقہ ہے۔ تے اس جگہ موجود ہاں جی، اوہ ہے مدرسہ پنج پیراں بادشاہ، اس روڈ پر موجود ہاں۔ تے اج اساں کی چیک کراساں جی ٹھیکریاں گراں۔ تے میں تاں بولنا پیا آں، تے نال اپروں کاں بولی گیا، تے می ڈر لگا ہونا پیا، اے نہ چکسواری آئے ہاں، تے چکسواری آلے کوئی گفٹ اپروں سٹی نہ ہونا نیچے۔ تے باقی ہن جلاں۔ اے ڈنڈ بھائی ویسے آنا کتھے جلے ہو؟ ظاہر ہن چکسواری آئے آں تے چکسواری نا بھرا سی دوآ، تے دوسرا بھرا سی ڈڈیال نا۔ دوئے بھرا ہن بچھڑے، ظاہر شور شرابہ تھوڑا تاں ہوسی ہے۔ تے باقی ہن جلنے ہاں جی، بغیر لیٹ کیتیاں تے عوام کی چیک کرانے جی ٹھیکریاں گاؤں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نا ناں گھنی تے ویڈیو شروع کرنے، سبھاں توں پہلے اساں کی جیہڑی کوٹھی نظر آئی نا۔ واہ، ماشاءاللہ۔ اے پوسٹراں بھری ہوئی ہے، ذرا الیکشن نا سسٹم چلی رہیا۔ بلدیاتی الیکشن آ گئے۔ تے لوکاں پوسٹر شوسٹر اپنے گھراں شراں پر لائے ہوئے۔ بالکل۔ تے کوٹھیاں اتھا بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہیاں۔ ڈاکٹر ساجد محمود۔ چوہدری محمد زمان۔ پونڈ ٹھیکریاں۔ بولنے پے جی۔ واہ جی واہ، اوہ ڈیرہ دسنا۔ تے ادھر تک ڈیرہ۔ واہ جی واہ۔ دانداں دا ڈیرہ ہے، منجھاں دا ڈیرہ نہیں۔ واہ جی۔ ادھر ہی اساں ٹرن ادھر کنے آں۔ ہاں۔ ادھر بھی ماشاءاللہ کافی خوبصورت ایریا ہے۔ مکان ہے۔ عوام جائی رہی ہے اپنے کماں پر۔ واہ۔ سو اے کوٹھی تکو، یو کے آلی کوٹھی۔ واہ۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ تے پچھوں جا ویو پینا سورج، اوئے ماشاءاللہ۔ ہاں، اے سارے پاپے بھی لگے ہوئے ہیں، کم شم کری رہے۔ واہ جی واہ۔ ہاں استاد جی، السلام علیکم۔ میں نا گڈ ہوئی گیا جی۔ اتھا ہے جمپ، ذرا گراں جائی رہے ہیں تو سلو اتھوں چلو ہے، تیز نہ چلو ہے۔ اوپن سسٹم ہی ہے جی، تے کنکاں شنکاں جاں نہیں رڑیاں ہوئیاں۔ ہاں، بس۔ نہ ہی جمیاں، ملک صاحب رہیاں ہوئی نہیں۔ ہاں، جو تو بس نا باجرا شاجرا چڑھ رہیا ہویا سی لوکاں، تو اس وجہ سے تھوڑا کم لیٹ ہے۔ لیٹ ہوئی۔ ادھر سو تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بنگلے، اے ٹھیکریاں بازار، دکاناں، شاپاں، لوکاں نے بنگلے شنگلے بھی تیار ہوئی رہے، پلستر شلستر ہوئی گیا۔ باقی کم کاج جس طرح رہنا، ہور جیہڑا ہوسی ہے۔ بڑی گل ہے۔ اج نا ماشاءاللہ ٹھیکریاں گراں پھری رہے ہاں، پہلی دفعہ آئے ہاں۔ تے ماشاءاللہ ٹھیک ہے گراں، ماشاءاللہ پھری رہے ہاں۔ تے عوام کی اساں آیا کہ اتھا کوٹھیاں اساں نظر اچھنیاں پیاں، کوٹھیاں زیادہ۔ ظاہری گل ہے، اساں نا اصل جیہڑا ڈسٹرکٹ میرپور ہے نا، ڈسٹرکٹ اے میرپور بنگلیاں والا علاقہ ہے۔ بنگلیاں والا علاقہ ہے جی۔ میں نا گڈ ہوئی گیا جی۔ گڈ ہوئی گیا۔ تے اے جناب عالی اساں نے پیارے چاچا اساں فون کرنے، میسج کرنے رہے، چوہدری شبان۔ صحیح ہے۔ تے انہاں ایسا کہ یرا اج پلیز جانے ٹھیکریاں، اساں نا بھائی گاؤں آ۔ تے او جناب دسنا، تے میں کیوں نہ سوچیا، پھر اساں آئی گئے ٹھیکریاں دو جنے۔ تے ہن جناب عالی تساں کی اگے جلنے آں۔ اگے جلنے جیہڑا علاقہ ہے، او چیک اس نے کرانا۔ چیک کرانا۔ تے ولیتی تے ماحول ہے یا دیسی ماحول بھی کافی اتھا پے، بگے شگے لگے۔ تے سو تک جی مدرسہ، مسجد اساں کی نظر آئی رہی ہے۔ اتھا بھی عوام جانی ہے، نماز شماز پڑھنی ہے۔ اے جیہڑی ٹھیکریاں نی ہے نا جی، کافی پرانی مسجد ہے۔ اے تکو کم پتھر نا ہویا دیواراں پر۔ سکون ہے اس علاقے، کیہ آخنے ہوئے۔ ظاہری گل ہے کہ کوائٹ ہے نا جی۔ اگے جاؤں دسو ہے۔ اگے جاؤں۔ ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت بنگلے ہے جی۔ بالکل۔ چکسواری والے بھی کسا سوں گھٹ کونی ہے۔ ظاہری گل ہے سر، میں بھائی ڈسٹرکٹ میرپور جناب جیہڑا ایریا ہے نا، اس کی جناب منی لندن آخیا جانا۔ نا بنگلیاں نی وجہ سوں۔ بنگلیاں نی، خوبصورت، وجہ سوں۔ خوبصورت خوبصورت بنگلیاں نی وجہ سوں۔ بنگلیاں۔ تے اس بنگلے پر جی کیہ بنے ہویا ہے؟ ہاں جی، کیا لکھا ہوا جی؟ بوستان ہاؤس۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ہاں جی، بوستان ہاؤس، ماشاءاللہ۔ بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے جی۔ اے سارے چیک کرو، ادھر بھی بنگلے، اس نے اے بھرا ہی ہے، ادھر بھی تیار ہوئی گیا تقریباً۔ اس طرح رنگ شنگ ہوئی گیا، ادھر ٹائل شائل لگی سی، اس طرح جیہا رنگ نا سسٹم ادھر لایا ہویا ہے۔ بالکل۔ باقی اے سارے چیک کرو جی، دیسی ماحول، ٹریکٹر شریکٹر لوکاں باڑیاں لائے ہوئے، باڑیاں راہی شاہی رہے، اے بوٹے شوٹے، توت شوت انہاں کے، ذرا سردیاں آئی گیاں، سردیاں نا سیزن وچ توت شوت جیہڑا ہونا ہے نا، او کٹن جانے۔ بالکل۔ اور ماشاءاللہ بڑی خوبصورت کوٹھی ہے۔ لوکاں ڈنگراں واسطے گڑیاں شڑیاں وی لائیاں ہوئیاں۔ آہا۔ وہ تکو کوٹھی کتنی خوبصورت ہے جی۔ تھوم شوم وی ہوئی۔ ہائے ہائے، ماشاءاللہ۔ ادھر تے باڑیاں ہیاں، باڑیاں وی رڑیاں شڑیاں، کنکاں شنکاں رڑیاں ہوئیاں، چھانٹاں رڑیاں ہوئیاں۔ چھانٹاں۔ تو بنگلہ دیکھو کتنا خوبصورت ہے جی، چٹا۔ بنگلو۔ ہائے ہائے، ماشاءاللہ۔ آہا، اے کولوں تکو جی، دور کیاں تکنے۔ کیا ہی بات ہے۔ ماشاءاللہ ہے، ماشاءاللہ۔ گڈیاں وی کھلتیاں ہوئیاں، پرانے وی ادھر بلڈنگاں وی آئیاں نے جی، ادھر۔ واہ جی واہ۔ اے تساں ٹھیکریاں نی ویڈیو چیک کری تے اتھے اساں راستے ہی موجود ساں تے اساں ایک بہت ہی ڈفرنٹ چیز نظر آئی جی۔ اے لکڑی نا بوٹا ہے، اس نے نال ایک چیز ہوئی ہوئی ہے، اسی پتہ نہیں کیا آخنے، کوئی چھت چھت بنتا ہے، پتہ نہیں چھاما شاما بہنے واسطے بھی بنتا ہے یا کیا۔ باقی اس چیز دا کوئی نیچا بھی ڈھٹھی ہے۔ باقی ایہ چیزاں جیہڑیاں اپر لگیاں ہوئیاں، کافی زور لوانیاں، لینیاں نہیں، سجیاں ہوئیاں یا نیلیاں یا تاں نہیں لینیاں۔ باقی جیہڑی سکی ہوئی چیز ہے سی نا، اوہ تے لئی گئی ہے۔ اے کیہ ہے جی عثمان اعظم صاحب؟ ایہ سر، پتہ نہیں کیہ چیز ہے جی، کوئی چٹی چٹی ہے۔ تے کھانے آلی تے نہیں نا؟ نہ۔ تکنے آلی ہے؟ تکنے والی ہے۔ ہاں ہاں۔ پہلے زمانے ہونا سی کوئی آنے کہیں روٹی چاہیے تاں او اتھا سکائی تک کھلائی گیا، او چیز نہیں ہے؟ او لوکاں نے بلینڈر ہونے جی۔ ہاں، اے بلینڈر دا نہیں؟ من گھڑت کہانیاں۔ من گھڑت، ایک کافی من گھڑت کہانی ہے، ایک طرح اے کول پورا بوٹا ہی بھریا ہوا۔ بالکل۔ کافی خوبصورت ویو لگا سی، میں ناظریناں کی دسی جلنا، تساں کی کیسا لگا ہے؟ زبردست، ماشاءاللہ۔ ہاں، کھلائی جلنا ہے تساں؟ نہ، کھانے والی چیز نہیں ہونی جے، کھانے والی چھونے نہ اساں۔ تساں ایک باری گئے سو ان کرا، اتھا یہ چیزاں پیاں سا شاپرا دعوے سے سر۔ او یہ چیزاں او سامنے۔ جی، دعوے سے او۔ بھکھ لگی ہوئی ہے کونی؟ اجے نہ بھکھ لگی، اس اگے کھوالسو نا۔ میں اگے کھوالساں۔ ہاں۔ ہن پچھا جلساں، اگے نہ جلنا ہے۔ تو وہ بازار ادھر آنا جی۔ چلو جی، جلنے ہیں، عثمان اعظم اج خدمت کرسا چکسواری علاقے اچ تے۔ واہ۔ ماشاءاللہ، خوبصورت خوبصورت بنگلے ادھر جی۔ کچھ نویں بنگلے تے کچھ پرانے بنگلے۔ او پرانا سا بنگلہ نظر آئی رہا سی، اے جیہا بنگلہ سا نظر آئی رہا سی۔ اے نواں نظر آئی رہا سی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت بنگلے۔ ادھر ایک بنگلہ آیا، ایک ادھر ہی بنگلہ آیا۔ اسی بوٹے شوٹے لگے ہوئے انٹرو وچ۔ چودھری سرواں۔ محمد ساجد الطاف، 1994۔ 1994 نا آیا۔ ٹھیک ہے۔ جی، اگے جلنے آں، امروداں نے بوٹے شوٹے بھی لگے ہوئے اتھے۔ تاں چیک کرو جی۔ امرود کھانے دل کرنا کونی؟ نہ جی۔ نہیں دل کرنا؟ خوبصورت مکان، اگے راہ بند ہوئی گیا۔ اگے راہ بند ہوئی گیا جی۔ اگے آئی گئے مکان، بیراں نے بوٹے۔ اے جیہڑی ہے پانیاں نی ٹینکی، اے مالی ٹھیکریاں گرائیں پورے کی سپلائی کرنی ہوسی ہے۔ اگے پچھے راشد صاحب۔ ادھر تساں تکو ہے، ادھر کار شار بھی تیار ہوئی، ڈیرا ہے۔ بننا پیا جی۔ ڈیرا بننا پیا، گھر بننا پیا۔ ڈیرا لگنا کوئی ڈیرا۔ ڈیرا ہے جی۔ اے سرواں نے بوٹے۔ اگے پھر مسجد آئی ہے جی۔ واہ جی واہ۔ او اساں ایسا جے تکیاں کوٹھیاں، زیادہ جیہڑیاں کوٹھیاں ہی ہیں۔ ہاں، بالکل۔ سادے مکان اساں کی ادھر نظر کونی آئے۔ گھٹ ہے، گھٹ ہے۔ بہوں گھٹ ہے۔ باقی ادھر سا جو ہے جی، ادھر سے نظر اساں کی بکریاں۔ ہاں۔ لوکاں بدھیاں ہوئیاں، ظاہر ہے ہن کنکاں شنکاں رڑی گئیاں۔ بکریاں ہن جیہڑا گھاہ شاہ کھاتا ہے، لنگ شنگ نے۔ ہاں، مسجد لبھدا۔ تکو۔ ایسا تکو جی مسجد، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ ٹھیکریاں نے مقام پر اساں مالے ٹھیکریاں نی آخری حد تک آخری حد آئی گئے ہیں۔ تے ادھر ہن ٹرن پھرنا ہے۔ جی ماڑے دوستو، اساں ٹھیکریاں گراں چیک کری رہے، تے اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہیں جی، او موجود ہیں جی ڈھیری سلطان پور ٹھیکریاں موجود ہیں۔ تے بیک سائیڈ پر اساں کی نظر اچھنا ہوسی قبرستان، چھوٹا سا قبرستان ہے۔ اسی کچھ قبراں بھی ہیاں، ترے چار قبراں ہیاں، حاجی نیک محمد، حاجی محمد اسماعیل، حاجی محمد نذیر، اے انہاں نائیں نے کچھ قبراں ہیاں۔ تے اساں دعا کرنا اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے۔ ادھر بھی اساں ادھر پھرو ہے، اساں کی نظر اچھنا ہوسی جی، ادھر ایک بہت ہی خوبصورت مسجد نظر اچھنی ہوسی ہے۔ مسجد نا ناں تو نہیں پتہ ہے کہ مسجد نا ناں کیا ہے۔ باقی جس محلے ذرا موجود ہیں جی، سلطان پور ٹھیکریاں موجود ہیں، اس نی مسجد ہوسی ہے۔ تے ادھر پھرو ہے۔ تے اساں کی ادھر نظر اچھسی جی منگلا ڈیم۔ منگلا ڈیم اس ویلے لتھا ہویا۔ تے ظاہر اساں پانی کافی دور ہے، اساں پانی اس طرح اپر چڑھنا تے بالکل اتھے نال اس طرح پانی آ جانا، بن کسا ہی پانی آ جانا۔ باقی ہن اساں جلنے آں، جا کوئی ٹھیکریاں علاقہ رہی گیا، کوئی محلہ جا رہی گیا، او تساں کی چیک کرانے آں۔ دوئی روڈا پر آئے آں، جتھے بھی ماشاءاللہ خوبصورت اور خوبصورت بنگلے ہے جی۔ واہ۔ دیسی ماحول بھی نال آیا۔ بنگلے بھی آئے، کھنجوراں نے بوٹے تکو نا۔ کھنجوراں نے بوٹے آنے بڑے مہنگے ہے جی، گھنن ہی نہیں ہونے۔ سر، تے ماڑے محلے چ ہفتہ پہلے 13000 روپے نا ایک بوٹا آیا۔ تے ظاہر ہے تکو، پیسہ آیا تے لگا ہے اتھے۔ پیسہ آیا۔ چار تے نہ پانچ بنگلے جیہڑے آئے نا، ول تگڑے۔ ادھر تکو بنگلے، ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، اللہ رہنا نصیب اتھا نا کرے جی۔ آمین، آمین۔ اے سب پوری حویلی تے ماڑے لے کھنجوراں نے بوٹے بھی ہے۔ مسجد کتنے خوبصورت۔ جتنے خوبصورت بنگلے، اتنے خوبصورت مسجداں بھی آئیاں جی اتھے۔ صرف لوگ بنگلیاں پر خرچہ نہیں کرنے، مسجداں پر بھی کرنے۔ ہاں، ادھر تک بڑا ادھر ماشاءاللہ۔ اساں چیک کرو جی، راستے چ جائی رہے ہیں، ٹریکٹر سارے کیا ہون لگی گیا۔ راہ بند کری ہونے۔ ہن تک راہ لبھنا یا نہیں لبھنا؟ سائیں راہ لبھسی؟ نہیں لبھنا۔ آنے نہ دینے۔ اتھے ہی لبھا تے حالات او وی کون دسنے۔ حالات تو واقعی خطرے میں۔ اگے وی عوام کھلتی ہوئی ہے، انتظار کری رہی ہے، ٹریکٹر لنگھے تے اساں اتھوں گزراں۔ اللہ نا شکر اے، راہ لبھی گیا جی۔ مہربانی استاد جی۔ اے استاد نے راہ دتا جی، اساں ہن اتھوں نکلتے ہیں۔ تے ہن اساں اے دسنے جی، ٹھیکریاں گراں۔ عثمان صاحب، کہڑے علاقے گھنی آئے ہو اساں؟ ایک جنگلے باڑی جاندے نی کیا؟ ٹھیکریاں، ٹھیکریاں جی۔ ٹھیکریاں ہے؟ ہاں۔ یہ تو لگنا کوئی جنگلے باڑی نہ جاندا، ٹھیک سا۔ نہیں آ جناب، وہ کیا کریں؟ اے، نظر کی آیا نے جی؟ ڈیرہ، ڈیرہ۔ ڈیرہ نظر آیا نے۔ میں سمجھا سی کہ جنگلے باڑی نہ، میری تو ڈر لگنا شروع ہوئی گیا سی۔ او پہاڑی علاقہ سکا ہے جی۔ قبرستان چیک کرو جی، ایسا ماشاءاللہ۔ قبرستان چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت قبرستان ہے۔ یہ قبرستان ہونے نا بندے نا اچھے دل بھی کرنا ہے۔ ہاں، تو آؤ جی، خیری آئے ہو؟ خیری ہے۔ خیری آئے ہو؟ بولے لو جی، لو جی۔ سارے خیری دا ہے۔ اے جلے ہن گھراں وچ خیری دا ہے۔ جی ماڑے دوستو، تساں ٹھیکریاں گراں نا علاقہ چیک کری رہے سو، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی فوٹیج۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں جی، او ایک قبرستان وچ موجود ہاں۔ اتھوں گزری رہے ساں، ٹھیکریاں روڈ پر موجود ساں اساں، تے اتھے اساں کی بہت ہی خوبصورت قبرستان نظر آیا۔ اسی چ اساں اندر آئے ہاں۔ تے اساں اندروں تکیا تے ماشاءاللہ آخنے بغیر اور کوئی لفظ ساڑی زبان پر کونی سی۔ اتھا کافی خوبصورت خوبصورت بوٹے لگے جی، پھلاں والے بوٹے لگے، اور جیہڑے ہے نا جی سایہ دار بوٹے پھلاں والے لگے۔ اور اتھا اساں مسجد چیک کیتی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ اس کے بعد اساں اتھا قبراں بھی چیک کیتیاں، کچھ کافی پرانیاں قبراں ہیں، کچھ نئی قبراں ہیں۔ تے بیک سائیڈ اساں اتھا آئے ہاں، اتھا تے اساں کی قبر نظر آئی، عبدالرحیم حسین رپیال شہید، ندیم حسین رپیال شہید۔ اے ساں پچھے جیہا واقعہ آیا سی، 2 سال پہلوں ہویا سی اے، رپیال میرج ہال نا حادثہ ہویا سی اے، اس وچ شہید ہوئی گئے سن۔ تے باقی انہاں نی فیملی نے اور بھی اتھے بندے ہے جنہاں نی اتھے قبراں موجود ہیں۔ تے اتھے اساں کی پتہ لگا کہ انہاں نا آبائی گاؤں ہی ہے، ظاہر انہاں نی قبراں اتھے موجود ہیں تے انہاں نا آبائی گاؤں ہی ہوسی ہے۔ تے اساں دعا کرنا، اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ تے باقی ساڑی خدمت ہی، اساں اسے طرح نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔